اساں خبر سنتی ہے، کلر سیداں والی سائیڈ ساروں۔ دنگلیوں رات چڑھی آئے۔ کیہڑے بندے؟ ہلکے بندے ہیں۔ ہلکے بندے؟ ہاں جی۔ کتنے بندے چڑھے؟ بندے چھ دسنے نے، اگے کوئی 12 بنائی چھوڑنے، کوئی 18 بنائی چھوڑنے۔ کوٹا گیا ساں، تے میں ادا آیا نا، کلر جیہڑی چوکی نہیں آئی، جیہڑی شاہ کی چوکی ہے۔ ہاں ہاں۔ تے بہت سارے بندے ڈکے اس نے۔ میں نے، اتھا بندہ تے ہے ہی کوئی نہ، بندے سارے اندر بڑے، بازار سارا خالی، نس گئے بندے، نس گئے۔ بندہ پون وین سو، بندہ پچھو، اسی ڈاکٹر پاسی چیک، کیا بیماری ہے، پاگل ہے وی ہے یا نہیں ہے؟ پاگل کتے کونی آئے رہے، اس نا مطلب ہے؟ پاگل کتے نہیں، پاگل انسان، بندے ہے۔ پاگل بندے۔ بندے والا رولا ہے۔ جنہیں پوری ڈڈیال سٹی رولا پیا ہویا، ہلکے بندے آئے ہوئے، ہلکے بندے آئے ہوئے۔ ایک بندہ اساں کی ملی گیا، او بندہ لبھی گیا اساں۔ او بندہ اساں تک کساں نساں جلنا۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ گھن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گڈو نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ بڑیاں دیہاڑیاں بعد موسم صاف ہویا، جھڑ لتھے، نکلتی آ اور اساں اپنا حلیہ وی دھپے دا بنائی گھندا۔ پتہ ہی کون چلنا کہ اج سردی ہے وی ہے یا کونی۔ سویٹر لاہی تاں اساں او تک سٹی نے۔ بس جیاں سٹی آ اساں موٹر سائیکل بہساں، اے سویٹر اساں کی مڑی تاں بانی پیسی ہے، گلوز وی بانے پیسے نے، ٹوپی وی بانی پیسی ہے اور گرمنا وی پانا پیسی ہے۔ سامان سارا اساں ریڈی کری تے رکھی ہوئی ہے، کیاں کہ اگے ہونا سفر سارا موٹر سائیکل والا ہی ہوسی ہے۔ باقی میرے ایریا اساں جانے نا بالکل ہی دل کون کری رہیا۔ اساں کی لگی رہیا بڑا ہی خوف، کتے اتھا بہت زیادہ پھری رہے سن۔ کتیاں سوں اگے اساں کی کدا نہیں ڈر لگا سی، اساں ایک خبر سنتی ہے، اس نی وجہ سوں اساں کی کتیاں کوں کافی زیادہ ڈر لگی رہیا اور بندیاں سوں وی لگی رہیا۔ کیاں کہ اساں خبر سنتی ہے، کلر سیداں والی سائیڈ ساروں، دنگلی والی سائیڈ ساروں چھ بندے داخل ہوئے ڈڈیال وچ، جنہاں پاگل کتے کٹیا سی۔ انہاں بندیاں وچوں ایک بندے کی پکڑی گھندا ہے نے۔ انہاں بندیاں نی اجے وی تلاش جاری ہے۔ او مختلف ایریا علاقیاں چ پھیلی گئے۔ ہن پتہ نہیں کیہڑے علاقے گئے، کیہڑے علاقے نہیں گئے۔ اے ہن اساں ڈڈیال جسے آں۔ جیسا کہ تساں پتہ ہی ہے کہ ڈڈیال بہت ہی بڑا ہے، چھوٹا نہیں ہے۔ او پتہ نہیں کیہڑے علاقے نے سن، کیہڑے ایریا نے سن، کیہڑے بازاراں نے سن۔ ہن جسے آں ڈڈیال وچ، اتھوں معلومات کرسے آں اس گلے وچ کتنی سچائی ہے اور اے گل کتنی سچی ہے۔ اس واسطے اساں کی ظاہر ہے ڈڈیال نا سفر کرنا پیسی ہے۔ اچھی تے کھلتے آں زمان چوک چھپر ہوٹل کول۔ اے ماشاءاللہ نواں انہاں بنایا، نواں تیار کیتا ہے۔ آنے کی انہاں سٹیا ہے۔ السلام علیکم۔ ہاں، کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر، آپ سنائیں۔ ٹھیک ہے۔ کیسے ہیں؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ کدھر آئے تھے؟ ادھر ماربل کے لیے آئے تھے۔ ماربل لیا ہے۔ سو سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ بڑھیا جناب، ٹھیک ٹھاک، فرسٹ کلاس۔ خبر ایک سنتی سی کہ ڈڈیال وچ ایسے بندے داخل ہوئے جنہاں کی کتیاں کٹیا سی ہے۔ سو وی خبر ایسی سنتی ہے، کون سنتی ہے؟ فیس بک پہ دیکھی ہے۔ پاگل کتیاں۔ ہاں، سنی ہے۔ یہ گل سچ ہے یا؟ بس سنی سنائی ہے، حقیقت کیا پتہ۔ سنی سنائی ہے۔ اساں سنی سنائی پر آئے آں معلومات کرنے ساں، واقعی کوئی اے گل سچ وی ہے یا بس نہیں، سچ۔ افواہ ہی ہے؟ سنی سنائی ہے۔ سچ تو یہ ہوتی ہے نا کہ کسی کے سامنے چیز آ جائے یا کسی کو لڑے کوئی چیز یا کوئی واقعہ ایسا ہو، اس کا ہوتا ہے۔ یہ تو سنی سنائی ہے۔ کتے نہیں آئے، بندے آئے ہیں۔ آپ نے بھائی سنا نا کہ دنگلی کراس کر گئے تھے۔ دنگلی کراس کر کے ادھر ڈڈیال میں آ گئے ہیں۔ سو وی سنتی ہے خبر؟ خبر ہی خالی سنتی ہے، تکی نہیں ہے سر۔ السلام علیکم استاد جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے۔ سو وی اے کوئی خبر سنتی ہے کونی؟ بھائی، بھائی، خبر چلنی پئی جناب، لیکن کنفرم کوئی نہیں ہے، تکی سنی کوئی نہیں اساں، خالی سننے والی گل ہے۔ سننے والی گل ہے؟ جی ہاں۔ کیا سنتا سو؟ یہ کہ بندے جناب دنگلیوں رات چڑھی آئے۔ کیہڑے بندے؟ ہلکے بندے ہیں۔ ہلکے بندے؟ ہاں جی۔ کتنے بندے چڑھے؟ بندے چھ دسنے نے، اگے کوئی 12 بنائی چھوڑنے، کوئی 18 بنائی چھوڑنے۔ میں سنتا انہاں چ ایک بندہ پوڑی وی گھندا ہے نے۔ سننے اندر ہے، یہ فیک خبراں جتنیاں چلی ہوئی۔ او جا بندہ پوڑیا ہوسی نا، کوئی تکیا وی ہوسی نا؟ او کون تکیا۔ کس پوڑیا؟ بندیاں نے پوڑیا پتہ۔ پولیس آلیاں پوڑیا، کس پوڑیا؟ بندے، نہ نہ، لوکل بندیاں پوڑیا۔ لوکل بندیاں؟ جی۔ تو باقی تلاش جاری ہے؟ باقی جاری ہے۔ او کیہڑے علاقے چلی گئے اس؟ کیہڑے علاقے؟ سو احتیاط نال باہر نکلیا کرو اے، دعا سلام بندیاں گھٹ کریا کرو اے۔ اساں شیشہ لوایا سی، الگ کری چھوڑنے آں۔ شیشہ لوایا نے، پہاڑی تھون سا گڈی جاسو، موٹر سائیکل جاسو، گھر جاسو تا او سچی صاحب وی جاسو۔ احتیاط ضروری ہے، احتیاط ضروری ہے۔ احتیاط ضروری ہے نا۔ جی۔ اے ہن دعا سلام گھٹ کرنی آ۔ جی، گھٹ کرنی۔ اے تو آخنے آ جی افواہاں آں، تو باقی ساڑے ڈاکٹر صاحب اتھے آں، پوری دیہاڑی اتھے ہی ہونے، بلکہ راتی وی اتھے ہی ہونے، گھر تے انہاں کی ضرورت کونی ہونی۔ السلام علیکم۔ انڈے ابالی رہے ہو اپنے؟ زیادہ ہیٹ نہ دیا نا، زیادہ گرم ہوئی جانا ہے، انڈے لبھن ہی نہ۔ اور صحت پاک ٹھیک ہے نا؟ بڑیاں افواہاں بجی رہیاں کہ بندے دنگلی والی سائیڈ سوں چڑھے، جنہاں کی ہلکیاں کتیاں کٹیا ہویا سی ہے۔ سو خبر کوئی سنتی کونی؟ نہیں سنتی نے۔ سو پھر ڈڈیال سٹی کون جانے ہو یا سو اخبار نہ سو آج کل پڑھنے؟ نہ، اخباراں پر نہیں آیا نا، اخباراں پر آنے میں پتہ لگی جائی ہے۔ اے اخباراں نہیں، اے فوناں پر آیا۔ ہاں۔ فون کونی رکھیا ہویا؟ فون سادہ فون ہے۔ ہاں، ساڑے فون مکیا، اچھا۔ چلو، گوانڈیاں صحیح پتہ ہوا مت ہے۔ نہ، انہاں کولا ہی سادہ ہے۔ نہ، لوگ بانے ہوسن نا۔ چلو جی، اللہ بہتر کرسی ہے۔ انہیں تاں معلومات کونی ہے۔ مطلب ساتھ چاچے دا جائی پر پتہ ہوا ہے۔ السلام علیکم۔ اللہ نا شکر، کیاں پریشان بیٹھے ہوئے ہو؟ کوئی پریشانی نہیں ہے جناب۔ عوام ساری پریشان ہوئی، سب کو پریشان ہو۔ کیسی پریشانی ہے؟ خوف و ہراس پالیا ہوا، عوام ڈری رہی ہے۔ نہیں، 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 نہیں۔ یہ ویسے نہ تھا، یہ کوئی سیاست ہے۔ سیاست ہے؟ سیاست ہے۔ اس کیا سیاست ہوسی ہے؟ سیاست ہے کہ کوئی آپے جو مخالف ٹیم ہے، کسے جگہ کیا کری، جگہ تاں وہ کرانے کر دباؤ ہوئی گیا تے افواہ اٹھی گئی کہ جگہ بندے پاگل ہوئی گئے، کوئی پاگل نہیں، کوئی کچھ کر نہیں، سب ٹھیک ٹھیک ہوئی ہے۔ سو یہ خبر سنتی ہے؟ بالکل، میں خبر سنتی۔ خبر سنتی نے؟ بالکل۔ پھر بندیاں کو پوچھا بھی نے؟ بندیاں کو پوچھا بھی ہے، مگر میں ویڈیو بھی دیکھی۔ ویڈیو تکی نے؟ ویڈیو بھی دیکھی، مگر نہیں، میں نہ مننا اس گلا کی۔ آنے کوئی بندہ پوڑیا بھی آنے؟ پوڑیا نے، مگر ہن بندے کو پتہ لگسی کہ اسی کسے جاسی نا، ڈاکٹر پتہ لگاسی۔ ڈاکٹر کو پتہ لگاسی۔ ہاں۔ اے ڈاکٹر چیک اپ کرسا نا، لا کے۔ چیک اپ نہیں کر سکتا۔ وہ ڈاکٹر جب پتہ آنے کو دنگلی کو رات ڈڑی ہے، ان کا پتہ ڈڑیا یا چھوٹ مارنے۔ وہ بندہ بھی شو ہویا کونی؟ بندہ شو نہیں ہویا۔ بس خالی گلاں چ پڑھنا ہے۔ خالی گلاں چ پڑھنا۔ تے کیا ہے اس پر سو؟ اس چیز پہ ہم کہہ رہے تھے، ہم باقی لازم پہ پتہ لگسی۔ سنیاں گلاں ور نہ سو جاؤ ہے۔ گلاں جانا نہیں چاہیے نا۔ ہاں۔ مگر یہ تکو کہ اگر بندہ پون ہے تاں کوئی بندہ پوچھو، اسی ڈاکٹر باسی، چیک پک کر باسی کہ بیماری ہے، پاگل ہے بھی ہے یا نہیں ہے وہ؟ جس طرح ہم باسی کہ فلانا بندہ پاگل ہے، کتا کن لے گیا جی، کتے پچھے دوڑی پو، کنے ہتھ لاؤ نا، تے کن نال دیا بھی ہے یا کونی، دوڑی کتے پچھے پو، فائدہ کونی۔ اتھاں کم کتیاں والا نہیں، اتھاں بندیاں والا ہوئی گیا نا۔ وہ بندیاں والا ہے نا۔ وہ اتھا بندہ لڑسی، دوڑی پے نا۔ وہ بندہ اتھا لڑسی نا۔ یہ اساں سنیاں سنائیاں گلاں نہ جاؤ ہے، جب تک سو آپو اس گلاں اطمینان نہ کرو ہے، پچھو نہ کسے، جب تک آپو نہ تکو ہے۔ تاں باقی اساں ڈڈیال سٹی جلساں، اتھا بھی معلومات کرنے آں اس گلا وچ کتنی سچائی ہے۔ اس ویلے میں آئی گیا ڈڈیال سٹی۔ اے اساں چیک کری کنو ہے ڈڈیال سٹی نی صورت حال۔ تساں کی رش گھٹ نظر آئی ہے باقیاں دیہاڑیاں نی نسبت۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ امن ہے۔ ٹھیک ہو؟ بچے ہوئے ہو نا؟ شکر اللہ۔ میں سمجھا اسی تساں کی کوئی کن نشان لیتے ہوئے، اس طرح کوئی گدری میں چک شک لگے ہوئے، اس طرح کوئی پر نہیں۔ سو صحیح سلامت ہو۔ سلامت۔ ارے پنج بندے تے چھ پھری رہے، جنہاں کی پاگل کتے کٹیا ہویا۔ میرا نہیں سنا ہے۔ سو نہیں سنتا؟ سو پھر کتھا رہنے ہو؟ ڈڈیال نو رہنے؟ ڈڈیال ہے۔ ڈڈیال وچ پھری رہے۔ اچھا۔ صحیح، اس کی خبر ہی کونی، اج تریا چوتھا دیہاڑا آیا۔ پیکج کوئی نہیں لایا، کام کوئی نہیں، پیکج کوئی نہیں۔ اوہو، غریبی چھائی بھی اس ویلے۔ غریبی چھائی۔ تو بہنے سو راستے پر ہو تو احتیاط کریا کرو ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا۔ اور کم کاج کیسا جا رہیا؟ زبردست۔ عوام نی خدمت کری رہے ہیں۔ کس نال؟ چادراں نال۔ اور وہ چنگے جنہاں کی خبر ہی نہیں ہے۔ بجلی بند کرائی نے؟ بجلی بند ہوئی ہے۔ کدوں نی بند ہے؟ ادھا گھنٹہ ہوئی گیا۔ ساں کی خبر بجھی یا کونی بجھی ہے؟ آنے پانچ سو چھ بندے پاگل اتھا پھری رہے، جنہاں کی ہلکے کتے کٹیا ہوا سی ہے۔ ساں نہیں سنتا؟ ڈڈیال مین سٹی خبر ہی کونی، اساں کی زیادہ خبر ہے پھر۔ نہیں، واقعی خبر ہونی ہے اس بارے۔ میں آخیا بندہ تو ہے ہی کونا۔ بندے سارے اندر بڑے، میدان سارا خالی۔ نس گئے بندے، نس گئے۔ ڈڈیال سٹی نی یہی صورت حال ہوا، بندے کتھا رہے سارا۔ روڈ ساری ویران پئی ہوئی ہے۔ نہ گڈیاں بندہ، نہ موٹرسائیکلاں بندہ۔ صحیح بندہ ایک بھی نہ نظر اچھنا ہوا ہے۔ بالکل میدان خالی، ساری روڈ خالی۔ عوام ساری گھر بیٹھی ہوئی ہے۔ ہاں۔ احتیاط کری رہی ہے کہ باہر نہیں نکلی رہی ہے کہ بندہ اساں کی نہ چک ماری گیا۔ کیہڑا بندہ؟ میں سنتا کہ پنج چھ بندے کلر سیداں والی سائیڈ سے چڑھے ڈڈیال وچ۔ تے انہاں وچ اک بندہ بھی پوڑی کڈیا نے۔ کوٹا گیا ساں، تے میں ادا آیا نا، کلر جیہڑی چوکی نہیں آئی، جیہڑی شاہ کی چوکی ہے۔ ہاں، ہاں۔ اتھے بہوں سارے بندے ڈکے اس نے۔ ڈکی ڈکی نا، تے انہاں کی بانے سے کہ پیسے دئی جاؤ، بندے ہلکے ہوئے، ڈڈیال دا ٹلی گئے۔ کہ اتھے عوام بہوں ڈکی اس نے، چیک کرنے سے سیٹ بیلٹ تساں لاؤ تے صحیح جاؤ، کیونکہ کوئی بندے ہلکے اگے آئی جان تے تساں سپیڈ مارنی ہے۔ اچھا۔ میں آخنا کہ ساڑی قوم کہڑے حالات چ پہنچی گئی ہے، کہڑے حالاتاں چ پہنچی گئی ہے۔ گل یہ ہے، اج کل نا ساڑے جنے جیہڑے نا، وہ بھی جنانیاں دا حساب، کوئی گلے محلے چ کوئی گل ہوئی جائے نا، ایک جنانی کی بائی اڑو نا، آخو خالہ کسے بانا نہیں ہے۔ وہ اگے دوئی کی باسی، دوئی تری کی باسی، تری اگے چوتھی کی باسی، پورے محلے کی گل لگی جاسی۔ یہ حساب اج کل ساڑے واٹس ایپ، جنیاں کی چھوڑو، واٹس ایپ بنایا وا۔ واٹس ایپ ذرا ویڈیو بنائی نا، اک پھیجنا نا، میں پھیجی خان ہوناں در۔ خان پھیجسن اگے در، اگے اگے کھلے کھلے پورے گرائیں وچ۔ دنیا چنے اپر پہنچی گئی۔ ساڑی جیہڑی خاص پاکستانی عوام ہی نا، یہ ہلکے کتیاں چوں، ہلکے بندیاں وچوں اتھوں نہیں نکلنی پیا۔ یقین کرو، اس وجہ نے ملک ترقی نہیں نا کرنا۔ نہ تو کون نکلی تا ہے، نہ کلر سوں ڈڈیال آئے۔ ہاں، میں اساں آئے ہیں نا، او کلر انہاں دے ادھر ڈکے ہوئے، ادھر ڈکے، بشکارا چ بھی شکا، او کنے سے لائسنس چیک کرنے پے سے، سارا کجھ چیک کرنے، جنہاں سیٹ بیلٹ نہیں لائے، انہاں کو پیسے کنے پے سے، چلان پیو جی، سارا کجھ کرو۔ اے وہ ہلکے بندے، انہاں آخیا سیٹ بیلٹ بنی تے جاؤ، سپیڈاں 200 گڈی تے بس۔ یعنی کوئی حال نہیں اس قوم نا، کوئی حال نہیں۔ او کوئی کب تک کہڑے بندے ویڈیو پھیلی ہوڑی۔ می شک پینا انہاں ہلکیاں بندیاں کی پچھے ایریا کونی نظر آیا، راہ تے نکلی تو ڈرے۔ جس بندے ویڈیو بنائی نا، وہ ایک انجوائے کرنا پیا۔ ساڑی عوام ساری ہلکے ہوئی گئی، ہلکے ڈڈیال دا کوئی چار پانچ دن ہوئی گئے اس گلا کی، چلنی پی نا۔ کوئی بجھیا نے کسے چک لگایا؟ آنے بندہ پوڑیا آنے، اے چھ بندے چڑھے سن، جنہاں چ ایک بندہ پوڑیا تے باقی پنجاں دی تلاش جاری ہے۔ بندیاں نی تلاش جاری ہے۔ ہن مکی خالی گل باؤ، پنج دھاڑے ہوئی گئے، پنج بندے دنگے تو رات ڈڑی آئے، کسے کی بھی نہیں بھیڑے، تے چک نہیں نے پایا۔ مکی اے گل باؤ، ایرا خدا نا واسطہ نے، اے بس۔ عوام باہر نکلسی تو کسے چک پیسی نا، عوام باہر ہی کونی نکلی، ابھی تک ڈڈیال پورا سٹی خالی ہے، بندہ بھی نہیں نظر آئی رہا۔ کیا بات سن کی، حلوائیاں نے کتے یار کٹھی ہوئی عوام۔ خان صاحب بھی بیٹھے ہوئے، بڑے پریشان بیٹھے، آنے بندہ اچھنا ہی کوئی نہیں ادھر۔ بچے ہوئے ہو نا؟ الحمدللہ۔ سمجھ خبر پجی ہے؟ خبر پجی ہے، آنے فیک آئی ڈی ہے، پتہ نہیں لوگ کیا بانے، کوئی آنے صحیح ہے، کوئی آنے غلط ہے۔ سو کیا آخنے میں؟ میں چاچے کی فون کری بلائی کنا، میں کوئی ہلکا بندہ آئی جائے، چاچے کی کیا کریے؟ سو کیا آخنے میں؟ میں آنا قوم ترقی کری جا بس۔ سچ ہے، جھوٹ ہے؟ اجے پتہ کونی صحیح۔ صحیح میں نا بھرا کوئی کن لایا رہا سو سجی سائیڈ والا۔ پھر پتہ لگا سجی۔ بار بار اچھنی پی فیس بک پر، آنے پاگل کتے پنچھے، ڈڈیال آزاد کشمیر داخل ہوئی گئے۔ اے خبراں سارے اتھا ڈڈیال اچ پھیلیاں، کدے چڑیلاں نکلیاں، کدے کتے بینے، کدے کیا ہویا۔ اے دینیا نی سائیڈ تے کڑی ساڈو فون آیا ہویا، او بچہ جڑا پیدا ہویا تے او آنا جی قہوہ پیو۔ او مائی حوا پوری قوما کی قہوہ پلائی گیا، اتنا قہوہ پلایا نا، سارے رنگ ہی کالے کرائی اڑے۔ تے ہن ہلکے بندے آئی گئے، او خدا نا واسطہ نے، اے قوم کڑے پاسے جانی پی؟ می تے اس گلا نی، میں تھوڑا نندرا اچ، کوئی گل غلط بائی اڑی ہے، بھینو بھرا مائنڈ نہ کرے، کیونکہ میں تھوڑا نندرا اچ بھی ہاں، کیونکہ میں دو ترے دن ہوئی گئے ستا کونی ہاں۔ تے اے عوام ساڑی کڑے پاسے جائی رہی ہے، مکی سمجھ ہی نہیں لگی۔ 2025 توں نکلی تے 2026 جائی رہی ہے۔ 2026، 2026۔ 2026 بڑی آئی ہے نا۔ ہاں جی، بالکل 26۔ تے کوئی آغاز ہوئی گیا نا۔ اس نے نہیں، حالات نہایت ہی جاہل، جڑی جاہل جاہل گلاں او کرنی پی، اللہ نی قسم ہے، ساڑی قوم اور کچھ بھی نہیں۔ اے جڑے اج کل فتنے فساد انہاں اچ بڑی گئی آ، میں تے دعا ہی کرنا اللہ تعالیٰ انہاں چوں کڈھے، لیکن نہیں، ہلکے بندے ہوئی گئے جی، ہن کڑی شوشا چھوٹن قہوہ پیو، کڑی فلان ہوئی گیا جی، کڑی فلان ہوئی گیا، او خدا نا واسطہ نے۔ بس میں ایک گل، اس گلا نا قائم ہاں، بس سارے اللہ تعالیٰ کی یاد کرن، نماز پڑھن، قرآن پاک پڑھن، نہ کوئی ہلکا ہونگا، نہ کوئی بیماری اچھن گی، نہ کوئی تساں نے اپر مصیبت اچھن گی ہے۔ سمجھ گئے ہو گلا کی؟ لیکن ساڑی قوم اسلام کولوں دور ہونی جانی ہے۔ تے قہوے تے انہاں ہلکیاں دا زیادہ جانی پئی آ۔ میں سچی گل باساں، جڑیاں گلاں کرساں میں دلوں کرنا پیا ہاں، جڑیاں مکی دل کرنا۔ خان صاحب، کیا سچا آندی ہے، میں صحیح قہوہ آخیا سی تے۔ قہوہ کھوڑی۔ اے قہوہ پینا چاہنا، کہ ماڑے رنگ بہوں چٹا ہے۔ سرکار، دودھ پتی صحیح۔ اسی ہے۔ باوے قہوہ چنگا ہونا، چاہ چنگی ہونی ہے؟ قہوہ چنگا ہونا۔ باوے۔ ماڑی ایک ہمیشہ گل یاد رکھو، تکو، قہوہ ایک دوائی ہے۔ برائی ہے نا، برائی۔ جے پھیلنی پی نا، جے اگر تساں اپنے وچ حصہ باسو نا، تساں بھی اس برائی نے برابر نے شریک ہو جاسو۔ سمجھی گیو؟ پچھلے دناں وچ او ایک ٹک ٹاک پہ ویڈیو وائرل ہوئی سی۔ یقین کرو یا نہ کرو، ایک کوئی بغیرتی ہوئی جانی نا، ساڑی قوم نا اے حالات ہے نا کہ پھر اس نا ٹک ٹاک لائی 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 نا، جس کی نہیں سا پتا، اس کی بھی پتا لگ گیا۔ بڈھیاں بڈھیاں کی بھی پتا لگ گیا، کیا رولا ہے۔ کیڑا؟ سارے بندے نا، جڑا اے آیا وا۔ ایک او، میں تساں کی کہہ باں جی، یقین کرو، اتنی اے کم پکھیا وا۔ ساڑے ادھر انہاں پکھائی اڑیا پاکستان آلیاں، گجرات آلیاں۔ ادھر ساڑے ہلکیاں نے پکھائی اڑیا۔ بس جی، ٹھیک ہے، رال پار پیڑو۔ سول ڈیفنس والیاں نی طرفوں آیا سی، اے تردید آئی سی ہے کہ اس طرح نی کوئی خبر نہیں ہے، سب اس جھوٹ ہے۔ جھوٹ ہے۔ انہاں کی کوئی پتہ ہویا تاں، یہ گل میں چیز بانا ہے، ساڑی جڑی قوم ہی نا قوم، بس یہ حالات ہے، کڑی بندے آئی گئے، کڑی قہوہ پیو، کڑی فلان ہوئی گیا۔ ہر ہفتے بعد نہیں یہ ساڑی قوم آنی کہ تھوڑا بہت شغل لگا رہے، شغل لگا رہے۔ اس گلا کی شغل کنیا کرو، یہ جڑا ہلکے ہوئے نا، اس لائے پورا پورا عوام لبنی نہیں گئی ہے۔ اتھے قہوے نے رولے پے، قہوے نے رولے۔ اس نا مطلب یہ ہے کہ ڈڈیال کوئی پاگل کتے کونی آئے نے، اس نا مطلب یہ ہے۔ پاگل کتے نہیں، پاگل پاگل انسان۔ بندے، پاگل بندے۔ بندے والا رولا ہے۔ جنہاں کی پاگل کتے بینا، سر ہو گیا، او پاگل ہوئی گئے۔ اس نا مطلب یہ ہے۔ خان والا حساب پتہ نہیں کیا ہے، ایک منٹ، گل انہیں ٹکرانی، میں ایک کہاوت سنائی تے مینوں دسنا ہے۔ ہیر رانجھا سے نے، آنے پوری رات نہیں او ڈانس کرنے سے۔ سویلا لوک اٹھی تے پچھنے سے، ہیر جنا سا یا جنانی سی؟ او حساب آ خان روڑا، سب بانے پے پاگل جنے، آخنے پاگل کتے۔ پوری ڈڈیال سٹی رولا پیا وا، ہلکے بندے آئے وے، ہلکے بندے آئے وے۔ ایک بندہ اساں کی ملی گیا، خوشخبری، خوشخبری۔ او بندہ لبھی گیا اساں کی۔ نہ، نہ، ماڑی ایک اور گل سنو نا، ہلکے نا شبہ، دوئے بندے۔ او بندہ اساں تکی سا، نسا جلنا ہے۔ ہاں جی۔ کدھر؟ او ہتھ نہ ملا، ہتھ نہ ملا اوئے، جاسم لاسے۔ اگے عوام ساڑے مگر پئی وی، آنے بندہ ایک پوڑے آنے۔ او بندے سائیں تنو۔ الحمدللہ، میں ٹھیک ٹھاک ہاں، الحمدللہ۔ ٹھیک ہو؟ کیا ثبوت ہے؟ ڈاکٹر چیک اپ کراساں۔ جڑا بندہ ہلکا ہویا سی، پاگل ہویا سی۔ ایسا ادھروں آئے ہو، ڈنگلی روڈا توں؟ رٹہ ادھر ہی ہے نا۔ اور سب باقی ٹھیک ہے؟ سر کی خبر شبر سنتی ہے کونی؟ خبر فیک نیوز ہے۔ فیک نیوز کس طرح؟ او فیک نیوز ہے نا۔ تساں پچھیا نہیں کہہ؟ سر جی، فیک ہی آ۔ تے کوئی اپریل آ، جد تھوڑا دور آ، تے لوک اپریل توں پہلے اپریل فول بنائی۔ اے اپریل نہیں ہونا، اے جڑے بندے ہونے نا، کتے بینے نا، او تقریباً 7ویں 8ویں مہینے چ ہونا ہے۔ اپریل فول بنانے سے نا، اے فل اپریل بنائی اڑیا۔ ہاں، اے بھی ہے۔ سو احتیاط کرو، کیسے باہر نکلتے ہو؟ او بس ذرا گل کم تک دنیا نال۔ ظاہر ہے، یہ گلاں ہونا، بندہ گھر بہنا ہے، اچھا، باہر نہ نکلے کرو۔ ڈر ہی پئی جانا۔ احتیاط کرو، اچھا، دوروں نہیں ہوا سا، پھر چلو نسی کنساں۔ صحیح، کوئی مسئلہ نہیں۔ صحیح کہنا ہے کہ باہر ایسی ڈڈیال نے عوام خوش باش آ، او آنے کہ اساں کی اس بارے کوئی خبر ہی کونی آ۔ زمان چوک گئے ساں، اتھا پھر بھی سنے چ اچھنا پیا سی کہ اساں یہ خبر سنتی ہے، پر اتھا ڈڈیال وچ پتہ ہی کونی جی، ایک چیز ہے بھی ہے یا کونی۔ بچے وے ہو؟ آنے بندے 506 پھرنے پے پاگل، جنہاں کی کتیاں کٹیا ہویا تے او اگے بندے ہی کٹی رہے۔ اچھا۔ تساں کی خبر سنتی ہے کونی؟ سنتی تے کوئی نہیں خبر، بقایا چلو، اساں بھی تھوڑا جہا بچ کے رہ جاساں۔ احتیاط کرنی ہے۔ احتیاط ضروری ہے۔ سول ڈیفنس والیاں نے تردید جاری کیتی سی ہے کہ اس گلا کی کوئی سچائی کونی ہے، ساری خبر اے فیک ہے۔ عوام کے ساتھ درو در جائی رہی ہے، پہلوں روڈ خالی سی، ہن ہے کہ عوام نسو نس جائی رہی ہے۔ باقی احتیاط کرو، سردی ہے ویسے بھی، تاں سب باہر نکلو، سیفٹی اپنی کر کے باہر نکلو۔ باقی اگر اج ویڈیو دا کسے قسم دی تاں یہ ہے، معاف کریا۔ تاں بہت زیادہ سوہنی نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔